26, số sáu, là cả. Ri dơm. I nau mât. I nau ƀŭn pah hăn gơnh ngăn. Jêh ƀŭn kăl e, jêh ta jay nau, lĕ i oh nô brei jêh ta rpuăch gưl tŏk. Thảo luận i nau nti. I kôranh nơm nti ta dih ră. Păng ngai ta oh nô păng nau. Ưt ma mĭn ta i kôl trong nau nti, kôranh nơm nti. Ueh nau nti bân ră ê, thao nuih ê, ma kăn ê he ta iăt dơi ri gâp saơ. Ri hôm ê mĭn ta kôranh năk kơ lah drăng oh nô măng. Gŭ ndrel mĭn ndrel nau nti năk. Ma ƀư. Ma hôm ru ê lơ sa ƀŭn ri gŭ ndrel kơ ma mĭn ta, ri gâp saơ nar aơ nơh mrô nguay, nau ri jêng phung mê̆ tâm Kôranh Brah, jêng nau ri jêng ngăp nơm ma Kôranh Brah, mâu kăn nau khăt păng ăn ngih Brah, nây dơm. Jêh ta jay ăt mĭn kôl trong nây. Jêh ta jay ăt gŭ tâm nau mbơh sơm. Jêh ta jay ăt gŭ tâm nau jêng ma Kôranh Brah, gay ma rnăk sa gŭ nau krao sai kuăl. Ri yơh, he saơ mê̆ Timôthê, u Timôthê. Ta nôk a he saơ. Trong 5. Kôranh nơm nti Pôl jêh njuăl ma Timôthê. Nkah Timôthê. Nau chroh may, bơh ma u may Lôs, bơh ma mê̆ may Ônis. Nây jêng may geh nau chroh ta nai. Lah ueh ma Kôranh Brah, nau ay lah êng nơm, êng rnăk sa, êng nau nti gâp lah. Mê̆, ba ba mê̆, hay là păng ueh. Ueh mbơh ueh ngơi. Geh mê̆ nây. Năm hay là păng ueh đŏng, yơn ma nti mâu khăch nti. Mê̆ gâp ta nau nti ta nau rêh păng ueh đŏng, măt hên, jêt nêh. Lah ma he ma u, mâu dơi, lŭng, lah păng, nhang mê̆, nhang bơ, rong măt siam. Nơh jêt nêh măt hên. Mâu ueh đŏng. Lah jêt nêh nê, ta nau blah ê dơm bŭk bur. Dja bŭk bur. Pơh nêh. Lah mâu geh nau nti mê̆ kranh. Lĕ rngôch hên. Gâp mĭn lah gâp mâu lĕ gâp lah. Lah ueh ma Kôranh lah. Gâp lah gâp. Ba ba mê̆ nti ma nau nơh. Kon mâu khăch lah, kan mê̆ mâu lah đŏng. Kon hay là păng njroi blao mê̆ mâu khăch lah đŏng. Kon hay là păng rêh jêng, hay là păng rnâu gŭ kơ lai lah têng jâng têng ti bu, mâu têng jâng têng ti bu, mâu lah đŏng, gŭ ta jay, mâu lah đŏng, geh mê̆ mbơ̆, geh mê̆ nti, saơ kon gŭ dơm, lah kon bu ur, ma mbơ̆, nti jâu lon. Nti bơ̆ da, nti pêng ngih, nti ngon, nti pai biăp, nti tênh rnêh. Ri ma. Ri kơ lah nti. Lah kon bu klâu, gŭ dêch ma mbơ̆. Nti đŏng, nti jar yeh, nti jar kao, nti jar sung, nti đŏng êng mir, nti kăl si, nti tâm păt, nti tâm mbơh, nti lah dôih, nti ăp nti. Jêng ri blao ri ma tâm rnăk sa. Ma bu năp, năp ba ta ur. Lah kon he mŭk mŏng. Ay de aơ mâu gĭt. Jan ri mâu gĭt. Gŭ a bu du pe nar, a bu năp dơm jêh. Geh đŏng tâm ƀon Philip, gŭ ta bu du khay bar khay mâu saơ jan aơ jan ri, bu năp geh đŏng. Geh đŏng lah mâu. Ƀon he geh. Tât gŭ ri bar pe khay ri mâu saơ jan aơ jan ri, bơh mâu lah ngơi, mâu lah jan aơ mâu gĭt, jan ri mâu gĭt. Mê̆ bơ̆ tăn ô rŏng tât. I bu klâu ri, păng he klâu. A ơi, kon jan mâu blao đŏng. Jay jŏk ga jay gâp. Ro bu gâp bu lah. Jôr bơ nê, tâm tê bơ nê. Sông Gò, tâm jêh. Yơh, nar aơ nơh, bu ranh nơh, gŭ nê mê̆, mê̆ mrô nguay, nau nti, mê̆ nơh, mâu lĕ nti, lah he blao iăt. Lah he mâu blao iăt ri lah pa. Ăp ngăn gŭ nê, ăp ngăn bơr, ăp ngăn bu, ngơi êl, ngơi êl. Geh đŏng. Yor nau nti nâng, nti ma nau ueh, nti ma nau di, nti ma nau rêh jêng, gay ma jêng khân păng dâng nau kăl dơ̆. Mâu hôm đŏng lah i nti gay ma hăn nkhât bunuyh, hăn ntŭng ndơ bu ri. Jêh ri lah gŭ, lah kan gŭ ta chuai bĭch hŏ, ri ma nti. Lah hăn nti nê, mâu gŭ ri ta chuai nê oh kon ê. Lah bu ur hăn gĭr hăn, tôi biăp chô lao ri ma he. Lah bu klâu hăn, chih nê tôi biăp, săn biăp tă sro ri ma he, mâu bĭch nê ro, bĭch ro nê. Ăp ôi hên, ndrao i ta bôk, nê ta dak, nê hôm hên, săn biăp tă sro. Ri uay nti. Mâu gŭ mian aƀaơ nê, mâu phak mâu sĭn nê bĭch. Aƀaơ hên. He sa oh kon. Lah he khôk păng mâu bơh, he ngeh mâu. Bĭch păng mâu năp mâu he aơ. Mâu khay yơ mâu dơ̆. I ndŏk i ngan păng tâm i lôch sa nê mâu hôm ta gĭt tâm phŏng ri. Sa nê ră, jăng nê ră ta phŏng ri. Sa nê ră, jăng nê ră. Lah he uănh ta phŏng ri. I piăng ƀa ta kro rai rai. Geh trong lòng mỗi đứa con mình. I geh ƀă lah kon gâp mâu ăt kơt ri yơh. Mâu hŏ kuŏng, mâu hŏ ƀă. Rnê i chroh ưt ma ƀă, ta ma lŭk. I gâp ma or ndai nê, tu ndai. Jêng ngăn ƀă gâp mê. Lŏng dơi ma trah đăng nê. Tât i lŭk mâu gĭt. I ƀă nê play mâu. Kon nê ƀă lŏng. Năng i jêh nê chêch ngăn nê he, ueh ngăn nê he, mang ngăn nê he, tât păng kuŏng. Pô ueh nê he. Nti, lah mâu lŏng nô. Khă ta lah khân păng mâu nhăt lôi, mâu nti lôi, ka nê. Chúng ta đã tròn nhiệm, tức là chúng ta đã tròn, tức là mình là người cha, người mẹ. Dù họ nhận hay không thì tùy, sau này họ sẽ biết. Kôranh jêh lah kăl e. Lah mâu iăt ma bơh. Tu mian lah, tu đŏng mian a tơk lah. Kôranh jêh lah tu. He, geh mâu gĭt ôh ta ri ăp ngăn nau lah. Tu đŏng mian a tơk lah. Mâu gĭt ôh nau tu. Ta ƀă ma he sa. Ri đah ur jêh ta ur ma. Ri đah kon jêh ma kon. Ri đah sai jêh ma sai. Ri Kôranh lah tuh mian ur ta. Lah he aơ tuh năng in he mê̆ he mbơ̆ ri. Ta he gŭ kơ đah mâu yơh ri. Brach aơ nau Kôranh lah ta, ti ngăn. Nau ăt lŭk bu klâu he. Đah bu ur. He bu klâu mpơl ngăn. Sat jêh. Bu bu saơ. Sa bu ur ma sa bu klâu. Sat jêh. Bu saơ sa bu klâu. Mâu geh wiah ma ai lŏng bu bu saơ. Sa he bu klâu. Mâu geh kao ma jêh bu bu saơ. Bu saơ he bu klâu. Mâu geh sung ma chok lŏng bu bu saơ. Nói nói kon he. Hăn manh sung bu nâk dơm chok lŏng. Nói nói hăn manh wiah bu nâk dơm ai lŏng. Manh sah bu nâk dơm anh dŏng. Nau ta mâu gŭ mbơ̆ a yơn, tĭng mâu ma jan đa ri. Ri bu lah, he bu klâu lah, ta lŭk nê bu saơ. Aƀaơ mâu ri ôh jêh. Aƀaơ mâu ôh khăch i lah sah lah siao lah, aơ đa yơn ma geh ri. Gơi geh ri hơi. Geh ndeh nê jăp ƀơ geh ƀâo, jăp ta ndeh ka nê, hăn sĭt dơm, mâu geh nau ru răng ôh. Lah geh prăk ri ruăt bre, sa siao ri, mâu khăch a nâm mâu gĭt ôh jêh. Nô, i khlay nê, ăn he jêng phung mĭn rêh tâm Kôranh Brah, ma nau chroh, jêng rnơm ma Kôranh Brah. Ndô sŭt nau Brah Ndu ngơi nơm, Timôthê 2, rơh nkô̆ 3 trong 14, 15. He saơ tâm dâng aơ. Bi ma may ăn may gŭ nâp tâm lĕ nuih n'hâm chroh ngăn ma nau nti jêh ri sŏk dơn. Yor lah gĭt jêh may nti lĕ nau aơ bơh ma bu nơm. Jêh ri tâm bơh may hôm e kon se hŏ gĭt jêh nau Brah Ndu ngơi. Dơi ăn may gĭt rnăng ma nau tâm rklaih, bơh ma nau chroh tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. Nây jêng ngai nơm nây Pôl nchih njuăl ma Timôthê. Gĭt năl Timôthê păng hŏ nti jêh ma bu nơm jêng nti ma u păng. Tâm trong 14, 15, ntơm bơh hôm e jêh păng hŏ gĭt jêh nau Brah Ndu ngơi. Ntơm bơh lúc i nây. Bơh ma mê̆ păng nti. Nây jêng nar aơ oh nô he. Ăp nơm he jêng mê̆. Ăp nơm he jêng u. Tâm ngih Brah, tâm rnăk sa. Ƀaƀă he ngơi ta sau he tâm bri Mi a. Lah he lah, lah dĭng ngơi sick. You sick. Lah dĭng ngơi sick lah you sick. Lah wa, u you sick, u. Hay lah sick pa, lah dĭng ngơi sick. Păng lah mê̆ jêng ko. Mâu săng, mâu săng ro. Nau hay ngơi, ngơi Mi, ngơi bu no. Jêng lah, he ŭch ma nti nông, khân păng mâu blao tâm yơh. Mâu yơh, nau ngai lĕ, nau ngai lĕ. Jêh mâu ăn ra, i mbrô ngoai hăn gĭt nau mâu sao. Ma kon ru đa. Lah he jêng mê̆, he jêng kon, ma jêh, kon he ơ, bar ơ, pe ơ, Kôranh Brah ăn. Tâm du sŭt nau Brah Ndu ngơi, nau Brah Ơm Kôranh Brah 13, tâm 3. Oh kon jêng play bơh Brah Ndu ăn. Oh kon he jêng Brah Ndu ăn. He mât oh kon tâm bri Mi ăn kơ mĭn lah noh ôi, mơ jêng. Lah kon yơh mâm ƀư. Kuă sữa a nê, a sung a sung. Kăp hơi, bĭch nê ntrê. Rek rek mâm ƀư. Lah kon bri kơi. Lah seng bri năp. Jêh ri pă i khui sữa bri năp a roi jêh. Ăn nhêt. Mê̆ ai long rồi. Ai ba rồi. Rồi, lah seng kon, treo kon, pu kon, năp ai săk. Bia bai mâu hôm khân i chang bri năp ôh jêng. A sung a sung ăn kon. Nê. Lah he mâu blao uănh. Mât kon he tâm bri Mi a bơh ma dak sơ he uănh i jêng ngăn. Ma bơh geh tai. Kon muay ruăt điện thoại muay đŏng. Kon bar ơ ruăt iPad bar ơ đŏng kon kơ bê sao. He li, sanh hô pi. Tâu hăn đa, a ngơi gŭ đa kuăl kơ a che. Ai mi nhiu. Kuăl, lĕ wơ̆t ngăn i nau. Ma ƀư gŭ ta che, uănh i nê iăng rek lĕ. Gâ ra măng. Lôch gơ, a ruăt a nê, a gah gah nê, a yuan gơ ba. Lah mâu geh ndơ ri ma ƀư. Kon he mâu yăng, mâu đăp. Nhĭm ninh dơm. Yor ma he a ăn he nê. Jêng kon he. Lu du. 10 năm, 5 năm, mâu du mât nau. Kăn nau chăn. Hay, mê̆ nê ra, chă lao tŭp nê ya, lu la. You all most of me, lu la. Chăn. Yeah, la yeah. Ngăn ya jêng. I nê rêk mâu lĕ lah tơdah i complain phung mê̆ yơh. Yor lah kŏ nti kê ma